Kristu tùng taq vpǿì we pèmènvm chvng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá. Vpǿì we pèmènvm chvng maq yalvbán nø angwà ná 18 shvt lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq nø shvrúngshú pè Saint John Vianney svng dvgùng shvring taq sórí shvrúngshú wá jàòrì dvpvt vjúrøt dvbāngì we lvbán angni gø íe. Nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrìò vjúrøt kàí nø angmaqò lvpat taqø̄ téwa nònggùn vl nø sakramentu nvng cìng we tvràrì svng gø shvlá vtvng dø cv́n dvgøm nø wá lúnlv́m v̄le. Nøngmaqò tubø̀m dvbvng lùng í nø vsvng shvngbe dvpvt dvbùshv̀ng mòngkàrì svng dvshvng nø pǿnà we taq angmaqí nøtshø̀m dvbù lúnlv́m v̄le wa màvl bǿì we shvrabíng koqkv́m Francis taqkèní gø akvt dø vjúrøt dvbvnglv́m rvt dèkv́m yv̀ngshá. Wervt vpǿì we pèmènvm chvng maq gønwang øp wá jàò shvrúngshúrì dvpvt vjúrøt dvbāngì taq sórí dvgùng shvring oqà wá laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 55 tut 1 kèní 3, mòngkà níciq Roma 8 tut 35, 37 kèní 39, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 13 kèní 21 vdùng taq kèní íe. Kristu tùng taq vpǿì we pèmènvm chvng ma Isaya 55 tut 1 kèní 3 vdùng taq Gvrayí dóò we gønshaq ìshøt svng vtoshì lúnlv́m dvpvt Gvray svng í nø nøngmaq svng ègoìe wa dvkv́me. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 13 kèní 21 vdùng taq nø vsvng 5,000 shá mò we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvng maq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq zidòng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvmá nò nø vsvng 5,000 gǿ kaq svng vkàngpè Yesuí shá mò tvrà yv́ng lúnshìe, tá lú nìe. Angmaq taq vl we mvluq we ínìgø shvmá nò nø lùò weí svríshì vsvngrì kaq svng vgà høq shám yà ngà. Yalòng nø Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø cv̀me, teqe, mvluq wa lòng nø mvdø̀ng mø̀í kv́mnøtní shvrúng lúnlv́m dvtit tvlē lúnlv́m lùnglè mvdø̀ng íe wa lòng svng dvta nò we mvbø̀n tvrà gø íe. Gvray svngò angcǿ angcèrì íshà we nøngmaq shvngbe gø tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng talē shóngnøtní tubø̀m dvbvngke taq sórí cúnshì lú nìe. Tiqdá vsvng tiq gǿò tvrà nø angdè tiq gǿò tvrà ni íe. Wervt nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nø bv̀nlì døngjá vdáshaq í bǿshà. Vsvng luksukrì svng shvrúngò nø zidòng mok svng lùòe, shvmá nòe, mok svng vmø nò nø zíòe. Yarì nø Gvray svngò bv̀nlì íe. Yalòng mvbø̀n tvrà í nø vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp sakramentu svng gø tvnuò tvrà gø íe. Ang tiq góng svng vmøt we vhǿ mò nø vsvngrìí dvtit tvlē lúnlv́m dvpvt mòng we zidòng mok vdùng taqø vl lòng svng vsvngrìò ne taqkèní yv̀ng we taq bǿn mvdaq wa shǿn vdue. Inìgø Gvray svng dvpvt nø bǿn daqe. Kv́m we vsvngrì dvpvt nø bǿn daqe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Gvray svng nvng tiqdø ang lvjø̄m svng lá lún kvt jø̀ngjǿng ni shvlá vtvng lvpat gønshaq svng lá lúnlv́m v̄le wa lòng svng gø vkvt dø shèdǿ mì we lvmøt gø̀mlā mvbø̀n mòngkà gø íe. Gvray svngò cúnshì we mòngkà svng tashàì we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀r lòng Gvray pvlacè èshøt svng vtōshì la lú ni shvngbe svng oqà